Juju patturu turu bekkunore, mo nangan Rup Singh Chakma. Te ecche mui report guribatte jangotte olode, jehetu Arunachal Pradesh government, bap-bei ma-bon lok, ami bekkune hobor pei je RPC issue bo, 27 October majot jene political department-e Chakma Hajongunor RPC cancel guri di. Te se 27 October poredi 14 November-ot Changlang DC-e order pass gocche RPC gan cancel gora jeye gurinei. Te senottei, ecche mui seno ugure ekkan, jehetu goda amar movement je suli ejer, senor pholapol hi olo ba hi no olo, senor ekkan assessment ba report guribatte mui ecche toma idu ajil oyongi. RPC cancel ona por bohut bar singuri protest gora oye, kintu ekkan amar je jinissan nahi amar consequences ikkunu ejer, bap-bei ma-bon lok, tumi degor obol, hon dhoronor reaction ejer, hon dhoronor bibhinno mane sonsthaye, organization-e Chakma Hajongor biruddhe reaction ejer. Senotte ei je jedokkan nahi Drishyamuni team-e aro JAC team-e je jinissan nahi gorodon, te siyen olode, tarar je movement-or iye karone hi consequences ar reaction ejer, sini bisoy ekkan mane bap-bei ma-bonunor di. Ini olode very hi hoi, chintajonok, babibar age. Te senotte amattun bekkune babona usit. Ek prokar sele malen ami do hono democratic movement do bekkunor odhikar, songbidhanot age democratic movement, democratic protest bekkune ami guri pari. Kintu protest-anot bego first suru oye jemen non cooperation movement. Diyunot 23 tarik December mas hoite 30 tarik song prai ek sapta non cooperation movement start oye. Te se non cooperation movement-anot dega jeye amar hi result oye. Hono do RPC restore noi. Te kintu ami do hono protest-or hono ami birud no gurir, hono ami iye no, nije ami protest gocche. Kintu protest gocche guri gorana do democratic way, right age, kintu provocative gorana, mane manuchunore uchchomi tuli dena ba rag tuli dena, te sen do, that is not the true way. Odo sene. Te sen odorai ye mane bibhinno icche reaction ejer. 30 tarik December mas, je mane hi hoi, non cooperation movement-or last day, Drishyamuni je speech-an bhashon baji gocchegi, te hi hoyegi tumi sei pariba? Karon te hi hoyegi, te hoyegi di, bek youth-un ready guri thago, proyojon ole ami mane bolidan, sacrifice guribong, aro jar jar tractor, gari, bike, truck age nigile to ami Itanagar jebong, dega jok sei salen hona ruge pare, who can stop us? Se dokke provocative statement, sen ekka tumi sei pariba? अगर कुछ भी बात नहीं बनती है, आज ही हम लोग घोषणा करते हैं, हमारे यूथ काफी लोग आगे आए हैं, सेक्रीफाइस करने के लिए रेडी है। जगह जगह मेट्रो सिटीज में, हैदराबाद, दिल्ली, मुंबई, गुवाहाटी, सभी जगह में हंगर स्ट्राइक करेंगे। हम लोग अपनी जान की बलि देंगे, कोई परवाह नहीं है उसमें। सरकार तब भी नहीं मानती है, हम ईटानगर चलेंगे। जितने भी डीआई है, जितने भी ट्रैक्टर है, जितने भी गाड़ी है, रेडी रखना भाइयों। हम लोग कब घोषणा करेंगे, हम लोग ईटानगर से यहाँ से चलेंगे। कौन रोकता है, हम देखेंगे उसको। Bap-bei ma-bon lok, Drishyamuni aro ekkan bipodot porede statement di, je siyan olode, election, upcoming election no, 2024-or election no boycott guribatte, te siyan hoyegi, jiyen nahi siyen hobar hona usit no elo. Karon te hoyede, proyojon ole ami mane India-t ekkan history create guribong, NOTA vote dinei. Te siyen do hono proyojon no elo. Te sini do je nijo adut nije habana dokke oi. Senotte bap-bei ma-bon lok, tumi babi so, siyen hi hona usit elo na hona usit no elo. Te AAPSU-ye do already siyen saiyo, je nahi already former AAPSU president-e siyeno ugure reaction degi tumi sei pariba. 2024 में जनरल इलेक्शन और असेंबली इलेक्शन में अगर हमारी राइट को अगर कोई सुनने वाला नहीं हुआ, तो हम लोग बॉयकॉट करेंगे, बॉयकॉट। हम वोट नोटा को देंगे, नोटा को। पहली बार इतिहास, भारत के इतिहास में ये होगा कि नोटा को सबसे ज्यादा वोट भी। चकमा हजंग जो अभी जो है वोटिंग राइट को लेके धमकी दे रहा है, नोटा में मारेगा बोला ना, नोटा में मारेगा। तुम अरुणाचल का सिटीजन तो होगा नहीं है, देश में भी सिटीजन है ही नहीं है, तुम नोटा में ही मारना है। तुम किसको मारेगा? किसी को ही मत मारो, तुम नोटा में ही मारना है, क्योंकि तुम ये देश का आदमी नहीं तो नोटा में ही मारना है। AAPSU-r vice president Nabam Gandhi tar reaction ejanar por te olode Chakma Hajongor RPC je cancellation oye, siyanor te Chakma Hajong RPC issue bor olode te goda chairman nu te tar je reaction ecche ta se reaction anor mane video Orunjide je tatta uratte dokke gurine mane te instigate mane mocking type-or mane tatta uratte dokke guri te Orunjide video baneye. Te se dhoronor judi gurile mane ekkan hi oi, tarare rag tule dena dokke oi. Karon tara jokke tara dobdoba tara sole. Te se jagat amar kusole ekkan tek puli amattun hona dorkar el. Te Orunjide hi hoye? Orunjide hoyede olode Nabam Gandhi re. Te bile IAS ba APCS officer unore mane siga icche nahi. Te aro ekkan mane hi oi, te hoyede hon article-ot hon kanun pocchi, se dhoronor mocking type-or hoyegi. Te aro ekkan instigate sanye ui instigate gorede, provocative gore para ekkan hoda hoye aro. Hi hoi, agediyo bohut officer unore, officer-e mane Chakma unore RPC don, te sigunore hitte iye nogoro, te sokke hi tumi sokke hi gumjotte, se dhoronor gurinei provocative statement an degi. Te babi so babi ma bo lok, siyen mane gom oi na no oi, ne se pholapol bohut harap age amar babe bujo. बट यहाँ तो हमारे नाबाम गांधी जी इन बड़े बड़े आईएएस ऑफिसर्स को, इन बड़े बड़े एपीसीएस ऑफिसर्स को ज्ञान बाँट रहे हैं, लॉ सिखा रहे हैं। अरे भाई साहब, उन्होंने जो एपीसीएस ऑफिसर्स हैं, जो आईएएस ऑफिसर्स हैं, उन्होंने तो अपना ड्यूटी, अपना काम किया है, अपना फर्ज निभाया है। क्या आप कोर्ट हैं? क्या आप जज हैं? चलिए, नबाम गांधी जी, आप कम से कम इतना बता दीजिए, कौन सा कानून आपने पढ़ा है जिसमें ये लिखा है कि चकमा हाजोंग लोगों को आरपीसी देना इलीगल है? उससे पहले डिक कामिन एमएलए थे, तब आरपीसी दिया गया। उस वक्त आप क्या सो रहे थे क्या? Te babe ma bon lok, tumi degor se dhoronor judi video ami reaction dir ba tarare se dhoronor guri mu tor jobab di, kintu jobab de nahi ekkan aro aro ways age. Te tumi dekko obol Delhi dhorna anot Uttom Chakma mane ekko social activist ore invite gocche. Te sibe olode Sudarshan TV News or mane malik kore invite gocchon. Te siyot ene aro ekkan mane amare agun duro baji dilak. Jehetu amar sidu Arunachalor mane Buddhist Hindu gunor mane rong mane katta rong baji dilak. Dhormor mane communal rong baji dilak siyot. Te siyenor pholapol tumi degor obol bibinno organization-e bibinno manje reaction dedor, statement dedor, continuously news-ot ejer. Te siyeni olode jiyen nahi sotto siyen hona dorkar de. Te dhormo anore rong dinei hono ami ama issue bo ama movement an hono solve no obo. Siyen hono sotto noi. Karon ami hono din singuri mane dhormo loi hono ami khatret no agi. Te tara jennai hoyon Delhi dhornat bibinno Hajong student or leader ayo hoyon, Arunjide yo sot hoyi Hindu aro Buddhist un mane khatrat agon gurinei. Te siyen do hono sotto noi. देखिए, यहाँ में प्रोटेस्ट कर रहे हैं हिंदू महाकुंभ वाले, उन लोगों से भी मैं आप ये कहना चाहता हूँ, हम लोग चकमा लोग बुद्धिस्ट हैं, हाजोंग लोग हिंदू हैं। अरुणाचल में बुद्धिस्ट और हिंदू जो है खतरे में है। हमारा ये गलती है कि हम लोग बोलते हैं सनातन धर्म से बिलोंग करते हैं और हम हिंदुओं की ये गलती है कि हिंदू धर्म में पैदा किया है। Te bab-bei ma-bon lok, babi so, se dhoronor judi ami ekkan dojora rong di di oi, te tara do sen sotto mone no guribak, te senotte iyeni olode ekkan ekkan reaction ejer, tumi se pariba. आज वो दिल्ली में है और वो हिंदू वाला एक तो विक्टिम कार्ड जो खेल रहा है, मुझे लगता है कि वो दिल्ली जाकर के हिंदू वाला विक्टिम कार्ड खेलने से भी इनका सॉल्यूशन नहीं है। चकमा इतना गलत तरीका से एक ये धर्म को लेके पॉलिटिकलाइज करने चला। अभी जैसे सुदर्शन न्यूज़ का जो चीफ एडिटर, तो उनका जो स्टेटमेंट को देखा कि वो बताता है कि हिंदू और बुद्धिस्ट जो है अरुणाचल में खतरा में है। तो ये सबको वाकिफ़ है कि हमारे स्टेट का चीफ मिनिस्टर भी बुद्धिस्ट है, हमारे स्टेट का डीसीएम भी बुद्धिस्ट है, हमारे स्टेट का, हमारे राज्य का स्पीकर साहब भी बुद्धिस्ट है। तो इधर कोई भेदभाव नहीं। अरुणाचल कम्प्लीटली हम लोग सेकुलर को, माने सेकुलर स्टेट को हम लोग जो रिप्रेजेंट करते हैं और हाईएस्ट सेकुलरिज्म का प्रैक्टिस अरुणाचल में ही है। तो इस तरीका से चकमा जो है बहुत एक गलत मैसेज दे रहा है। तो सबसे पहले हम वो सुदर्शन न्यूज़ का जो चीफ एडिटर है, हम उनको कंडेम करते हैं, उनका स्टेटमेंट को। बिना जाने सच का आप कभी भी एक प्रदेश का भाई को आप सेंटिमेंट को हर्ट नहीं करा सकता है। बुद्धिस्ट और हिंदू लोग खतरा में है बोल रहे हैं, तो ये धर्म का राजनीति नहीं खेलने से अच्छा है और रिलीजन का कार्ड भी नहीं खेलने से अच्छा है, चकमा भाई बहन लोग भी ना। आज के दिन जो दिल्ली में जो चल रहा है, दिल्ली में जो हमारे स्टेट के खिलाफ जो आवाज़ उठाया जा रहा है कि यहाँ पे बुद्धिस्ट खतरा में है, हिंदू खतरा में है। Dhorna gorana do begor odhikar age, songbidhanot odhikar de oye. Kintu dhorna do guri pare, gorana usit, kintu dhorna mane provocative way di noi di ai. Te jen nahi amar dekko bol series of mane hi hoi reaction ejer. Te thik age, Arunjite jene nahi reaction degi, Drishyamuni je dhorna gocche, sini do thik age, ami bekkune mane support guri. Kintu provocative speech, statement dena, siyen hono thik noi bili mone gora jai, mone gorong mui. Ek somoy AAPSU dainot bereyegi, ekkan tebulot hoda hobatte, dialogue-ot bujibatte ready oye. Te je goroman elo, siyottun te thanda oye. Te bab-bei ma-bon lok, tumi babi so, te ikkunu Chakma issue bo puro agedi thanda elo, ikkunu puro gorom oye. Te se dhoronor judi oi, provocative statement dile, tara gubibak, ami gubibong, te siyen judi guri di oi, te issue bo hi singuri solve obo nahi? Singuri do hono din solve no obo, tarare judi ami rag tule dibar thei di oi. Finally ami hudu thebong, hudu jebong? Je sittun sidu tha puribo, amar local manuchchun loi iye guribo. Kintu ek somoy manuchchune do tara JAC manuchchune hi hodak, JAC manuchchune hodak, tara loi hoda ho puribo, tara loi iye gora puribo. Kintu iyo hubot hoda soler ikkunu, tarare nitto rag tuli dibar. Te tumi degor ei je social mediat bibinno dhoronor newsot, newspaperot, social mediat Chakma ugure mane Chakmauno against-ot reaction ejer ba new video ejer. Karon hitte, ei je amar leader-un, Arunjit Chakma, Drishyamuni Chakma, Uttom Chakma, Hajong Student Union leader-or manje je provocative statement dena karone ecche age je AAPSU je ama proti je soft norom oye, siyeni kuno tara gorom guri de pellon. Te je amar AAPSU ek somoy hi hoi, Chakma issue bo bana hi hoi, AAPSU-re lode. Kintu ei leader-unor darai amar goda Chakmagunor against-ot goda bek jadigunore kuno tara provocative statement-or darai goda Arunachalo jadigun ukku Chakmaguno against-ot oyon. Te bab-bei ma-bon lok, tumi babi so, te Katanot AAPSU-un jokkene ejjon, ene tara hoyon 7 melot hi hoi, 7 mel song pariba. Kintu sot eto tara norom oneyo. Amare tarar age je aggressive pan elo, siyen tara noromot pocchon, amare, ama loi discuss guribatte, ama loi hoda hobatte tara je noromot pocchon. Kintu se Katano issue-not hoyekko mane siyodo hi hoi tara against-ot, AAPSU against-ot FIR gurinei siyeno side guri pelelak. Te ami judi se dhoronor guri di oi, ei dhoronor judi leadership ba babi sindi no siye, jatto judi honno biye bene. Thik age, protest gurile, se dhoronor jador issue ele sobat emotional oi jai. Te senotte do emotional oi jai hinette amar mane suj buj ekko leader, je nahi hi oi, te dole dale bai paribo. Emotional no oneyo, jattore ta hodaloi jattore mane provocative guro. Thik age, tara provocative golle hissu problem nei. Kintu ami tarare provocative judi guri di oi, kintu amar do hoti age do. Te dhornat gorana do ami hono birud no guri. Amiyo se dhornat protest amiyo gocchi. Kintu provocative way din noi di ai, jehetu goda Chakmagun ami buktobugi obo. Te finally mui iben hobar sem, bap-bei ma-bon lok. Te ama issue bo do ami hono hocche baje nei, tarare ag tule dinei hono solve no obo. Jehetu ami sidu thebong, ami local-un loi, taraloi dole dale nomro ijebe, taraloi dole dale hoda batta milenei, dialogue bujinei, tarare provocative no gurinei, tarare dole dale jehetu ekkan kritogyota express gurinei, taraloi dole bujinei, se dhoronor gurinei sej oi pare ama issue bo. Borongjo tumi dek, tumi so bon. Agedi Chakmaguno favour-ot je intellectual-un elak, je manuchun elak, sigun bekkun ama pokke elak. AAPSU-re gom no pedak je Chakma Hajong-o against-ot iye gurinei. Kintu ei provocative statement dinei, ekkunu goda AAPSU pokkendi mane hi oi, goda Arunachalo manuchun oyondi. Bap-bei ma-bon lok, tomaidu ekkan guri mui je goda overall analysis-an mui tomaidu ekka guri janei dibar sem. Siyan olode je ami dhorna gurilong, non cooperation movement gurilong, provocative statement dinei lappan hi olo? Te mije hoda honei lappan hi olo? Mije hoda jemen Buddho dhormo aro Hindugan mane khatra dage gurinei. Singuri honei lappan hi olo? Lappan ekkan guri olo, je nahi goda Arunachalor Chakmagun, mane Chakmauno biruddhe odon, aro AAPSU-ni favour-ot odondoi. Inguri do hono ama Chakma issue bo solve no obo, bap-bei ma-bon lok, tumi babi seyo. Iyen usit na onusit?